Fakafetaʻi ʻemau koloa, pea fakafetaʻi muʻa ʻemau faingamālie. Folofola mai ka mau fakafanongo atu. Fakaʻā homau mata ka mau mata meʻa fakaʻofoʻofa. Tuku muʻa ke lelei ho ʻao ʻa e ngaahi lea ʻa hoku ngutu, mo e meʻa ʻoku ou fakalaulauloto ki ai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu pē pea mei he paenga ni, talangata ʻiate kita fai ki tuʻa, kae ʻatā ke u puke pē ʻa e faingamālie ʻo e ʻaho ni, Sāpate 24 ʻOkatopa. Fai ai pē ʻetau polokalama malanga Sāpate pea mei he Kalofiama Broadcasting Network, pea mei loto ʻAokalani ʻi Nuʻusila. Siope pea ko e vahe 42, pea ko e veesi 1 ki he 6, 7, veesi 10 ki he 17. Ko e fakamatala mālie moʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki he moʻui ʻa Siope. Pea tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa e moʻui ʻa Siope ʻo liunga ua. Tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa e moʻui ʻa Siope ʻo lahi ange ʻa e meʻa naʻa ne maʻu he konga kimui ʻene moʻui, ʻi he konga ko ia kimuʻa ʻi heʻene moʻui. Ko e vahe 42 ʻo Siope, ko e vahe fakaʻosi ʻo e tohi ʻa Siope. Ka ko e kamataʻanga ko ē ʻo e tohi ʻa Siope, he vahe hono ʻuluaki mo e vahe hono ua, ʻa e hoko mai ko ē ngaahi fakatanga mo e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa kehekehe, ʻo ʻosi ʻa e peau, hoko mai ʻa e peau, ʻosi ʻa e peau, hoko mai ʻa e peau. Pea naʻe hangehangē, naʻe hokohoko pehē mai e faingataʻa, meimei fulutāmaki ʻa Siope, ʻauha ʻa e fanga monumanu, ʻosi ʻa e sipi, kosi, kāmeli, ko e fanga pulu, efu kātoa, toe mate pea mo ʻene fānau, pea tāʻiaki ʻa e hangatāmaki, pea hangatāmaki pē mei he ʻulu aʻu ki he ʻaofivaʻe. Pea toe pehē atu mo e finemotuʻa, lea kovi ki he ʻOtua ka ke mate. Pea haʻu hono ngaahi kaungāmeʻa, nau tukuakiʻi ia, nau talaange ke vete, he toka ange ha hia fakamalaʻia, ʻa e meʻa ʻoku hoko ko ē ki ai. Ka ko e mālie ko ē ʻa e fakamatala ko ia ʻa e vahe ʻuluaki mo e vahe ua ʻo e tohi ʻa Siope, talamai, naʻe ʻikai ke fai angahala ʻa Siope ʻi heʻene lea, naʻe kei piki pē ʻa Siope ki heʻene angatonu. Kamata talanoa he tohi ʻa Siope, kamata ʻi he faingataʻa, kamata he palopalema, kamata ʻi he fakaʻauha. ʻAuha ē, ʻauha ē, ʻauha ē. Toe mate mo ʻene fānau. ʻE kāinga, ko e kamata faingataʻa ʻa e moʻui ʻa Siope he kamataʻanga ʻo e tohi ʻa Siope. Pea ʻoku ʻikai ke u lave ʻe au pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, mahalo pē ʻoku ke kamata pehē, kamata kovi, kamata faingataʻa, kamata ʻaki ʻa e mate, kamata ʻaki e palopalema, kamata ʻaki e ʻauha. ʻAuha e fanga pulu, ʻauha e fanga sipi, ʻauha e fanga monumanu. He ko e koloa mahuʻinga ia ha tangata tuʻumālie ʻo e ʻaho ko ia, ko e lahi ʻene fanga monumanu. Ka ko eni kuo ʻosi kotoa. Mahalo pē kuo ʻosi e kiʻi pisinisi, mate pisinisi, mate mo e fale koloa, mate mo e pasi. Ko e kiʻi ngoue kuo kaihaʻasi, pea kuo hoko e ngaahi fakatamaki ki ai, kuo tamala e hā, manioke, pea kuo faingataʻaʻia ʻa e ʻātakai. ʻOku ʻikai ke u lave ia pe ko e hā e kamataʻanga ʻoku ke ʻi ai. Siope, naʻa ne kei puke maʻu pē ʻene angatonu. Naʻa ne kei inu tahi pē, naʻa ne kei kātaki pē, naʻe kei tuʻu maʻu pē ʻa Siope, neongo hono fepālekina he matangi, pea ko hotau akonaki ʻa e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke u lave ʻe au pe ko e hā e meʻa ʻoku ke koufulu ai he ʻaho ni, hoʻo moʻui, ho fāmili, e siasi, ʻapi ngāue mo e pisinisi, tuku ke u tala atu kiate koe, fiemaʻu ke ke tuʻu maʻu pē ʻi he ʻEiki, stand firm in the Lord. Be strong and be courageous. Pe ko e hā e matangi mo e peau, pe ko e hā e inu tahi ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke loto lahi fakataha mo Siope. Kei tuʻu maʻu pē, kei tuiaki pē ʻi he ʻEiki. Pe ko e hā e meʻa ʻoku ke koufulu ai he hala fononga. Mahalo kuo sītuʻa e kakai meiate koe. Pea mahalo kuo ʻalu e kakai meiate koe, pea kuo haʻu e niʻihi ʻo nau tala atu kiate koe, ko e meʻa ʻoku hoko kiate koe, ko e hia fakamalaʻia, fai mo ke vete hia. Kei tuʻu maʻu pē. Pikitai pē. Tuʻu maʻu pē he ʻEiki, pea ke kei pikitai pē hoʻo faitotonu mo e angatonu ki he ʻOtua. Ko e vahe fakaʻosi ʻeni ʻo Siope. 42. Pea naʻe tāpuakiʻi lahi ʻe he ʻOtua ʻa Siope heʻene moʻui kimui, heʻene moʻui ko ē kimuʻa. Meʻa kotoa pē naʻe mole, naʻe toʻo, naʻe mate, naʻe toʻo meia Siope. Fanga pulu, ko e sipi, ko e kosi, ko e kāmeli, ko e meʻa kotoa pē naʻe toʻo meia Siope ʻi he vahe ʻuluaki, naʻe toe fakafoki mai ʻe he ʻOtua he vahe 42. Ka ke fakafoki mai ko ē he ʻOtua he vahe 42, fakafoki mai ʻo liunga ua. Kapau ko e sipi naʻe 700, fakafoki mai he ʻOtua he vahe 42 kia Siope ʻa e sipi ʻe 1400. Kapau ko e pulu naʻe 1000 naʻe mole he vahe hono ʻuluaki, ko e vahe 42 naʻe foki mai e pulu ʻe 2000. Meʻa kotoa pē naʻe mole he vahe ʻuluaki mo e vahe ua ʻa Siope, fakafoki mai he ʻOtua kia Siope vahe 42, fakafoki mai ʻo tāpolo. Wow. Tuku ange kau lea atu kiate koe, fanongo mai, kau palōfisai kiate koe he ʻaho ni. Ko e meʻa kotoa pē naʻe hanga he tēvolo ʻo toʻo mei hoʻo moʻui, ʻe hanga he ʻOtua ʻo toe fakafoki atu e meʻa naʻe mole. ʻE toe hanga he ʻOtua ʻo toe fakafoki atu e meʻa naʻe toʻo he tēvolo, kae toe fakafoki atu ia e meʻa ʻoku toe hā, toe lahi ange ia. Tāpolo e meʻa ko ia. Haleluia. ʻOku ke ʻilo e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻoku ne toe fakafoki atu ʻa e meʻa naʻe mole. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻoku ne toe fakafoki atu ʻa e meʻa naʻe toʻo he tēvolo meiate koe. He is a God of restoration. Ko e meʻa ko ē ʻe ʻoatu he ʻOtua kiate koe, ʻe lahi ange ia he meʻa naʻe toʻo he tēvolo he ʻaneafi. Kapau naʻe toʻo he tēvolo e sipi 700, ʻe ʻoatu he ʻOtua kiate koe e sipi 1400. Haleluia. Ko e double portion, ko e double blessing. ʻE toe fakafoki atu he ʻOtua e meʻa naʻe mole. Ko e good news. Ko e pisinisi ko ē naʻe mate, ʻe toe hanga he ʻOtua ʻo toe ʻoatu kiate koe e pisinisi, ʻe toe lahi ange mo tāpuaki. Ko e ʻapi ngāue ko ē naʻe tuli ai koe, ʻe ʻoatu he ʻOtua ʻa e ʻapi ngāue, ʻe toe lahi ange ia he vāhenga ko ē naʻe tuli mai ai koe. Ka tāpuni e matapā ʻe taha, ʻe fakaava he ʻOtua e matapā ʻe taha. Ko e good news ʻo Siope. Tāpuakiʻi he ʻOtua ʻene moʻui kimui, lahi ange ia ʻi heʻene moʻui ko ē kimuʻa. Ko hoʻo moʻui, ʻoku ʻi ai e moʻui kimui mo e moʻui kimuʻa. Meʻa ʻoku ui ko ē ko e before and after. ʻE fai he ʻEiki e meʻa lahi ki hoʻo moʻui kimui. ʻE lahi ange hoʻo tāpuaki he meʻa kimui ʻi he konga ko ē kimuʻa. Haleluia. Liunga ua. Naʻe mate kotoa ʻene fānau ʻi he vahe ʻuluaki mo e vahe ua ʻo e tohi ʻa Siope. Toe ʻoange he ʻOtua kia Siope e fuʻu fānau ʻe toko 10, toko fitu tangata, tolu fefine. Pea ko e tolu fefine, ʻoua, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe ofiofi honau talavou pea mo honau fakaʻofoʻofa ki he fuʻu fānau fefine ko eni ʻa Siope. Toe foki mai e fānau. Fānau ko ē naʻe mate ko ē he vahe ʻuluaki mo e vahe ua, toe ʻomi he ʻOtua he vahe 42 e fānau. Wow. Toe ʻoatu e ʻOtua. Ko hoʻo fānau ko ē naʻe mate, ʻe toe ʻoatu e ʻOtua hoʻo fānau. Amen. Meʻa kotoa pē naʻe mate, ʻe ʻoatu he ʻOtua e fānau moʻui. Pea ko e foʻi 10 ko ē naʻe ʻoange he ʻOtua kia Siope, foʻi fitu tangata, pea ko e foʻi tolu fefine. Ko e foʻi tolu fefine, ʻoua, talavou, ʻikai ke ofiofi ha talavou mo ha fakaʻofoʻofa. ʻOku ke sio ki he meʻa ʻoku fai he ʻOtua, te ne tāpuakiʻi ʻaki koe e fānau, te ne tāpuakiʻi ʻaki koe e fanga pulu, te ne tāpuakiʻi ʻaki koe e sipi, te ne tāpuakiʻi ʻaki koe e kosi, te ne tāpuakiʻi ʻaki koe e fanga monumanu, pea te ne tāpuakiʻi koe mo e fānau, pea ko hoʻo fānau te nau makehe. He ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tatau mo hoʻo fānau. Ko hoʻo fānau ʻe laulōtaha ʻi he talavou, ʻi he fakaʻofoʻofa, ʻi he poto, ʻi he ʻulungaanga, ʻi he ako. He ʻikai ke ofi ha taha ki hoʻo fānau. He ko e fānau ʻa e tangata mo e fefine ʻoku tuiaki ki he ʻEiki. Ko e fānau ʻa e kakai ʻoku kei moʻoni ʻenau fakapapau mo ʻenau tukupā. ʻE makehe hoʻo kiʻi fānau, he ko e hulihuli ʻa e ʻakau kuo tahi. Siope ko e tangata faingataʻaʻia, palopalemaʻia, ka ko ʻene fānau, ʻoua, fakafetaʻi, ʻe makehe hoʻo fānau. ʻE tāpuakiʻi he ʻOtua ʻa e konga kimui hoʻo moʻui. ʻIkai ke tokanga au ki hoʻo konga kimuʻa. He ʻoku mahino pē ki he tokolahi ko e first part of your life, ko e konga kimuʻa hoʻo moʻui, naʻe mahino pē ʻene kanokovi. Ka ko e konga kimui, kuo ke fakatomala, kuo ke tali ʻa Sīsū, kuo ke moʻui ki he ʻEiki, pea ʻoku mahino kiate au, ko e konga kimui hoʻo moʻui ʻe kano lelei. Pea tāpuakiʻi he ʻOtua e moʻui ʻa Siope ʻo lahi hake e konga kimui ʻene moʻui ʻi heʻene konga ko ē kimuʻa. Moʻui e kakai, moʻui e tangata, ʻoku ʻi ai e first half mo e second half. ʻAkapulu, sipoti, ʻoku ʻi ai e first half mo e second half. ʻOku ʻikai ke kau eni e first half, ko e second half. ʻI hoʻo moʻui ʻoku ʻi ai e first half mo e second half. ʻIkai ke tokanga ki hoʻo first half. ʻOsi mahino pē ʻene palakū ʻana mo ʻene fulikivanu. ʻOku ou tokanga ki hoʻo second half. ʻE fai he ʻOtua e meʻa lahi ki hoʻo moʻui he second half. ʻE tāpuakiʻi ke taulōfuʻu he ʻOtua ʻa e konga kimui hoʻo moʻui he konga kimuʻa. Ko e meʻa kotoa pē naʻe toʻo he tēvolo, kaihaʻasi, tāmateʻi, ʻe hanga he ʻOtua ʻo toe fakafoki atu, restore, toe ʻoatu he ʻOtua e meʻa naʻe mole. Pea ko e meʻa ko ē ʻe ʻoatu ʻe lahi ange ia he meʻa ko ē naʻe toʻo he tēvolo. Pea ko e meʻa ko ē ʻe ʻoatu he ʻOtua kimui, ʻe makehe, ʻe laulōtaha ho foha mo ho ʻofefine ʻi he fonua. ʻA e lēsoni ʻa Siope. Tuʻu maʻu. Pikitai he ʻEiki. Te tau maʻu ko ā e lelei, taʻe maʻu mo e kovi. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe hake he moʻunga, hifo he teleʻa. ʻI ai e ʻaho ʻe ʻalomālie, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ʻalotāmaki. ʻE ʻi ai e ngaahi palopalema he ʻikai ke ʻalomālie ai pē. ʻE ʻalomālie, ʻe ʻalotāmaki. Ko e hala fononga ia. ʻI ai e ʻaho ʻe ʻuha, ʻi ai e ʻaho ʻe afua. ʻI ai e moʻunga, ʻi ai e teleʻa. Taimi ʻe faingataʻa, tuʻu maʻu, tuiaki. Kei puke maʻu pē hoʻo angatonu ki he ʻOtua. He ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe fai he ʻOtua ki hoʻo moʻui, ʻe kehe ia he konga kimuʻa. Hepelū pē ko e vahe 7, 23 ki he 28. Hanga ʻe he tama hiki tohi ʻo fakamatalaʻi ko Sīsū Kalaisi ʻoku māʻolunga ange, ʻoku lelei ange, ʻoku sai ange ia ʻi he kau taulaʻeiki. Pea mālie ko ʻene hanga ʻo vikia ʻa Sīsū ʻia Hepelū vahe 7, 23 mo e 28. Talamai leva ia, ko e kau taulaʻeiki ko ē, kau taulaʻeiki ko ē, ʻoku tokolahi e fuʻu kau taulaʻeiki ia ko ia. Pea koeʻuhi ʻenau tokolahi e kau taulaʻeiki ke nau fetongitongi. ʻOsi e tama taulaʻeiki, mate ia, ʻalu hake e tama taulaʻeiki, lele ʻene ngāue fakataulaʻeiki, ʻafē pē, mate ia, fetongi. Nau tokolahi, pea nau fetongitongi koeʻuhi ko e mate. Hanga he mate ʻo fakangatangata kinautolu. ʻAlu hake e tama taulaʻeiki ʻo ngāue fakataulaʻeiki, ʻosi e taʻu ʻe 14, mate ia, fetongi mai he tama taulaʻeiki. Ko Sīsū Kalaisi, ko e foʻi tama pē ia ʻe toko taha, tuʻu maʻu pē e tama ia ko ia, ʻikai ke toe fetongitongi. He taumaiā ʻoku mate ia. Tokolahi e kau tama ko ē ke nau fetongitongi, toko taha pē e tama ko ē he ʻoku ʻi ai maʻu pē. Wow! Pea ko e palopalema ko ē ʻo e kau taulaʻeiki ko e fetongitongi. ʻI ai e tama taulaʻeiki naʻe sai ʻaupito, ʻi ai e ʻofa he kakai. Ka koeʻuhi kuo mate, fetongi mai he tama taulaʻeiki ʻe taha. Hā e tama ko ia taʻeʻofa ia he kakai. ʻAsi ange ʻenau fetongitongi pea kehekehe e ʻulungaanga e kau taulaʻeiki. ʻOku ʻi ai e manioke naʻe sai, kano lelei, ʻi ai mo e ngaahi manioke naʻe kano kovi. ʻAlu hake e tama taulaʻeiki ʻo ngāue fakataulaʻeiki, sai ʻaupito ʻene tauhi ki he ʻOtua, ʻene ʻofa he kakai. ʻAlu hake e motuʻa taulaʻeiki ʻe taha, kae mate foki e taulaʻeiki sai. ʻAlu hake e kiʻi tama taulaʻeiki ʻe taha ia, siʻi manioke kano kovi moʻoni ia, kona mo e tama lā. ʻIkai ke ʻofa he kakai. Koeʻuhi ko ʻenau fetongitongi, pea fetongitongi ai pē e ʻulungaanga mo e kehekehe e kau taulaʻeiki. Kae pehē ʻe he tama hiki tohi ʻi he Hepelū vahe 7, 23 ki he 28. Ko e tama ia ko ē, ʻoku toko taha pē ia, pea ko e tama tatau pē ia, ko Sīsū Kalaisi pē ia ʻoku tatau ʻaneafi, ʻaho ni, pea pehē ai pē ʻa e tangata, ʻoku kano lelei, ʻoku fonu kelesi, ʻoku fonu meesi. ʻOi, haleluia. ʻOku ʻikai ha taimi ʻe kano kovi ai, ʻoku kano lelei ʻene kelesi mo ʻene meesi. ʻI ai maʻu ai pē. Kau tama ko ē ʻoku nau fetongitongi, he ko e haʻu mai pē ʻa e mate, ʻosi. Fetongi mai e tama. Hanga he mate ʻo taʻofi e kau tama ko ē. Ko e tama ia ko ē ʻe taha, ʻikai ke lava e mate ia. Naʻe aʻu ki he mate, pea hū ki fonualoto, ʻaho pē ʻe taha, ua, tolu, punakaki mai fonualoto, haʻu ʻo moʻui ʻo taʻengata. Kau tama ko ē ngata pē he mate. Tama ko ē ʻoku ne breakthrough ʻi he mate. Ko e talanoa ia ʻa Sīsū Kalaisi. Wow. Ko e kau tama, ko e kau taulaʻeiki, ko ʻenau ngāue ʻoku fai ko e hā? Ko e ʻuluaki fakalelei honau vā mo e ʻOtua, fakamolemoleʻi ʻenau angahala, pea toki ʻai e kakai. Ko e tama ko ē, ko Sīsū Kalaisi, kuo ʻosi sai ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala, ko ʻene haʻu pē ʻo tokanga ki he kakai. Ko e kau taulaʻeiki ia ko ē, ʻoku ʻuluaki tokanga kiate kinautolu, ʻuluaki ʻai kinautolu ke siaʻa, kae toki ʻai e kakai. Ka ko e tama ʻe taha ko Sīsū Kalaisi, ko e Lami taʻe hano ʻila, taʻe hano mele, kuo ʻosi maʻa, kuo ʻosi māʻoniʻoni, ko ʻene haʻu ʻana ʻo hā? ʻO fai e ngāue fakataulaʻeiki maʻa e kakai. Tō atu. Tō atu ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa ia naʻe vikia he tama hiki tohi ʻi he Hepelū. Ko ʻene talamai ko Sīsū, ko e māʻolunga taha ia, ko e lelei taha ia. ʻOua naʻa mou pōlepole he kau taulaʻeiki. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u tala atu kiate koe, ʻoua naʻa ke teitei pōlepole ʻi ha tangata, fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e tangata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e kau faifekau, ko e pīsope, ko e palesiteni, ko e sekelitali. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e tuʻi, ko e houʻeiki, ko e palēmia, ko e minisitā. Thank God for those people. Great people, great man of God, great woman of God. Amen. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tau hanga ʻo hiki. Ka ʻi ai ha meʻa ke tau hiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e siasi. Ka ʻoku ʻikai ko e siasi ʻoku tau hanga ʻo tuʻuaki, ko Sīsū Kalaisi. Ka ha meʻa ʻoku tau malangaʻi, ko Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū ʻoku māʻolunga ange ia he taulaʻeiki. Ko Sīsū ʻoku māʻolunga ange ia he faifekau. Ko Sīsū ʻoku māʻolunga ia he palesiteni ʻo e siasi. Ko Sīsū ʻoku māʻolunga ia ʻi he tuʻi ʻo e fonua, ʻi he palēmia ʻo e fonua, ʻi he palesiteni ʻo e fonua, ʻi he kau minisitā. Ko Sīsū ʻa e māʻolunga taha. Lelei ange ʻa Sīsū. Greater, better, superior. ʻOku aoniu ʻa Sīsū ha toe meʻa. Ko Sīsū ʻa e māʻolunga taha. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Fai e salute mo e fakaʻapaʻapa ki he kakai ʻi māmani. Ko e kau taki siasi, ko e kau taki fonua, ko e kau taki fāmili, fakafetaʻi. Fai ʻetau salute mo e fakaʻapaʻapa. Kae ʻoua naʻa tanumia, ko Sīsū Kalaisi ʻa e tumuʻaki. Ko Sīsū Kalaisi ʻa e fanāfotu. Hangē ha fuʻu niu haumātutu, niu ʻoku ope he toenga e ʻulu niu. Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻikai hano ua. Hala ha taha ke tatau, ha taha ke kākunga. Tokolahi e kau taulaʻeiki ko ē, kae toko taha pē tama ko ē. Ko e ʻuhinga ʻenau tokolahi ke nau fetongitongi. ʻAlu hake pē taulaʻeiki, mate, ʻalu hake taulaʻeiki ʻo fetongi. Ngāue pē he taʻu ʻe 8, mate, ʻalu hake tama ʻe taha. Ko e tama ʻe taha, ko ia tofu pē. Wow. Ko e ʻuhinga e fetongitongi, ko e mate. ʻI ai e taulaʻeiki naʻe sai, ʻalu hake tama fetongi, taulaʻeiki kovi. ʻA ia ʻoku fetōʻaki e lelei mo e kovi he kau tama ko ē. Ko e tama ko ē, tokotaha pē ʻa Sīsū Kalaisi, ko e fuʻu fungani taulaʻeiki. Pea ʻoku ʻikai ke toe fetongitongi ia, ko ia ai pē, pea ko ʻene mani ʻoku kano lelei ʻaupito he ʻoku fonu kelesi, fonu meesi, fonu ʻofa. Ko e kau tama ko ē, ʻi ai e kau tama naʻe sai, ʻi ai mo e kau tama naʻe kovi. Ka ko e maumau, hanga ʻe mate ʻo vaetuʻua. Tama ko ē, ʻoku ne haveki ʻa mate. Tama ko ē, ʻoku ne haveki ʻa faʻitoka. Ko e kau tama ko ē, ko ʻenau hū ki he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻuluaki feinga ʻi nautolu ke siaʻa. He ko e hū atu ʻa e pelepela. ʻUluaki feinga ke nau fufulu ke maʻa he toto e monumanu, ko e tama ko ē ʻosi maʻa ia, ko ʻene haʻu pē ke feinga ke fufulu ke fakamaʻa ʻa e kakai. Ka ko e kau tama ko ē, ʻuluaki ʻai nautolu ke maʻa, kae toki ʻai ʻa e kakai. Pea pehē mai e tama hiki tohi ʻi he Hepelū, tā ʻoku sai ange tama ko ē. Tā ko Sīsū Kalaisi ʻoku māʻolunga ia he kau taulaʻeiki lahi, he hako ʻo ʻĒlone. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku māʻolunga he kau taulaʻeiki, he hako ʻo Līvai. ʻI he holy place, pea mo e holy of holy. Ko Sīsū ʻa e lelei taha. Ko Sīsū ʻa e māʻolunga taha. Ko Sīsū ʻa e aoniu taha. Maʻake vahe 10, 46, 52. Hū atu ʻa Sīsū ki Selikō, ko e fuʻu kolo lahi. Pea foki mai ʻa Sīsū mei Selikō, ʻikai ke hoko ha meʻa ia. Hala ha taha mana ʻi loto Selikō, ko ʻene hū eni ki tuʻa mei Selikō, ʻi ai e kiʻi motuʻa kui ko Pātimiusi, nofo he veʻehala. Ko ʻene meʻa ʻoku fai ko e kolekole pē. Fanongo ʻa Pātimiusi he lue mai e kakai mo e talanoa ko e tangata ni ko Sīsū. Ko e foʻi mana pē eni ʻe taha naʻe hoko ʻi Selikō, ʻoku lēkooti ʻe Maʻake ʻi he vahe hono 10, 46 ki he 52. Hū atu ki he loto kolo, ki he kolo, ko e kolo lahi eni. Ko e city. ʻIkai ke ʻi ai ha mana ia. Ko ʻene hū eni ki tuʻa mei Selikō ke ʻalu. Pea ko ʻene ʻalu ko eni he ʻikai toe foki mai ki Selikō. Ko ʻene ʻalu eni ki Selusalema. Pea hoko atu ai pea pekia. Pea telio. Ko ʻene ʻalu he ʻikai ke toe foki mai. Ko e kiʻi motuʻa pē taha naʻa ne puke ʻa e meʻa ko e opportunity, ko e faingamālie. Ko e mana pē taha naʻe hoko, ko e mana fakaʻā e kui ko Pātimiusi. Fanongo mai kau tala atu kiate koe. Fiemaʻu ke ke fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko e faingamālie. Pea ke puke ʻa e faingamālie. He ko hai koā ʻoku ne ʻilo, ko ho faingamālie fakaʻosi. Mahalo pē ko ho fanongo malanga fakaʻosi eni. Mahalo pē ko ho ʻalu eni ki he lotu fakaʻosi. ʻOku fiemaʻu ke ke puke ʻa e faingamālie. Take every opportunity. He ko hai koā ʻoku ne ʻilo, this is your last chance. Pehē kakai ʻa Selikō, sai pē ʻe toe foki mai ʻapongipongi. Sai pē ʻe toe haʻu he uike kahaʻu, ʻikai ke misi ʻa Selikō, ko e ʻalu fakaʻosi eni. Naʻa ko ho faingamālie fakaʻosi. He ko hai koā ʻoku ne ʻilo ko ho Sāpate fakaʻosi eni, 24. Pe ko ho fanongo malanga fakaʻosi eni. Pe ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai na ko e meʻa fakaʻosi. Ko e fakaʻamu pē ke ke puke faingamālie, ʻo hangē ko e motuʻa kui ko Pātimiusi. Motuʻa pē ʻe taha naʻa ne puke foʻi faingamālie. Mana pē taha. Ko e mana ko ē. Fanongo e tangata ni ki he hā, ko e kiʻi motuʻa kui, ka ko e fakafiefia, neongo ʻene kui ka naʻe hā? Fanongo. Pea ko e meʻa mahuʻinga ia ʻe kāinga, he ʻoku mahuʻinga ke ke fanongo. Loma 10:17, he ʻoku haʻu ʻetau tui mei he fanongo. Pea ko e fanongo ki he hā, ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mahuʻinga ke ava ho telinga ke fanongo. Wow. Fuʻu lahi hoʻo fanongo he ngaahi meʻa noaʻia, ngaahi meʻa maumau taimi. Ka ha meʻa ke fiemaʻu ke ke fanongo ki ai, fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo ki hono malangaʻi, fanongo ki hono vahevahe, fanongo ki he pakipaki, ka ʻi ai ha meʻa ke ke tuku telinga ki ai pea ke fanongo. Fanongo ki he meʻa ke ne langa hoʻo tui. Pea ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia e meʻa te ne hiki hake, te ne langa hake hoʻo tui. Kuo toe ha meʻa hoʻo fanongo ai. Pea ko e fielau ʻa e fakaʻofa hoʻo moʻui, he kuo vevea, pea ngangau ho ʻulu, ko e fuʻu lahi e fanongo ki he meʻa noaʻia. Filifili pē ʻe koe e meʻa ke ke fanongo ai. He ʻoku tau moʻui he māmani longoaʻa. Filifili, ʻoku ʻi ai e meʻa ke tāmateʻi pea tāpuni ho telinga ʻo e fanongo ai, pea ʻoku ʻi ai e meʻa ke fanongo ai. ʻOua ʻe fanongo tavale, he ko e meʻa ʻoku ke ngangau ʻulu ai. Meimei ninimo ai. Ko e vevea ho ʻatamai, he meʻa ʻoku fakahū he ho telinga. Kiʻi motuʻa kui, ka naʻe fanongo. ʻIkai ke u lave ʻe au pe ʻoku ke kui, pe ʻoku ke heke, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ko e meʻa pē ʻoku ou tokanga ki ai ke ke fanongo. Fanongo. Pea ko ʻene fanongo ʻi he hā, he ongoongo ʻo Sīsū, tangutu he veʻehala fanongo ke ʻalu hake e kakai, mo e talanoa ko Sīsū eni foha Tēvita Nāsaleti ʻoku haʻu heni, pea kaila e siana. Kaila Patimiu, Sīsū, foha Tēvita, ka ke ʻaloʻofa mai. Have mercy upon me. Tangi ki he mercy. Hanga he kakai he tafaʻaki ʻo nau lolomi. Nau talaange, tāpuni ho ngutu, fakalongolongo. Ko Sīsū, ko e ʻOtua. Ko Sīsū, ko e taki. Ko Sīsū, ko e tuʻi. Ko Sīsū ʻoku lahi hono ngaahi title. Ko Sīsū, ko e māʻolunga taha. Ko e lēvolo ko e kau kui he ʻaho Sīsū, lēvolo māʻulalo ʻaupito. He kapau ko ha taha ʻoku kui fakaʻofa. ʻE fiemaʻu ha taha ke taki ia. ʻE fiemaʻu ha taha ke tokonia ia. He ʻoku ʻikai ke lava ia fai ha meʻa. He ʻoku kui. Pea ʻave leva e kui ʻo tangutu ia he laupapa māʻulalo taha he sōsaieti Siu. Ko e ʻuhinga naʻe fekauʻaki e kakai ke fakalongo. Ko ʻena ʻuhinga, ʻoua ʻe fakamoleki noa ho taimi. Heʻikai tuʻu mai ʻa Sīsū, heʻikai fanongo ʻa Sīsū. He ko Sīsū ʻa e tumuʻaki, ʻa e māʻolunga taha. Ko Sīsū. Pea heʻikai ke fanongo ʻa Sīsū ia kia koe. Tāpuni ho ngutu pea ke fakalongolongo. Tuku e kaikaila Sīsū, foha Tēvita, ʻaloʻofa mai. Tuku ia mo e maumau taimi he ko Sīsū, ko e taki. Pea ko e nōmolo ʻoku tuʻu ʻa e taki ʻo tali ki he taki. ʻOku tuʻu ʻa e palēmia ʻo tali ki he palēmia. ʻOku tuʻu ʻa e tuʻi ʻo tali ki he tuʻi. ʻOku tuʻu ʻa e palesiteni ʻo tali ki he palesiteni. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ko e tuʻu ʻa e māʻolunga ki he tangi ʻa e māʻulalo. Ko e ʻuhinga ia pea te kakai fakalongolongo, pea tāpuni ho ngutu, kae tuku hoʻo maumau taimi, heʻikai ke fanongo mai ʻa Sīsū, he ʻoku fuʻu tokolahi ʻa e kakai, ʻoku muimui he hala, pea ʻikai ke ongona ho leʻo, he ko e kaila mei he veʻehala. Pea fakafokifā, tuʻu ʻa Sīsū, stop. Wow. Tā ʻoku fanongo pē ʻa e ʻOtua ki hoʻo kaila he veʻehala. Tā ʻoku fanongo pē ʻOtua ki ho leʻo, neongo ʻa e longoaʻa mo e tokolahi ʻa e kakai. ʻOku ne fanongo ki hoʻo tangi. Ko e ongoongo lelei ia ʻo e ʻaho ni. Ko fē ʻa e kiʻi veʻehala ʻoku ke kaila mei ai. Ko e hā ho faingataʻaʻia, ko e hā ho palopalema. Pea ke fakakaukau, heʻikai fanongo. Fanongo mai kau tala atu kiate koe, naʻe fanongo ʻa Sīsū ki he tangi ʻa e motuʻa kui he veʻehala. Pea ko e ʻOtua ko ia, ʻoku kei fanongo pē he ʻaho ni. ʻOku ne kei fanongo. Fakafetaʻi muʻa ko ʻetau maʻu ha ʻOtua ʻoku ʻi ai hano telinga pea ʻoku fanongo. He ko e ʻotua ʻaitoli, ko e ʻotua ʻoku ʻi ai hano telinga, ka ʻoku ʻikai ke fanongo. ʻOku tau fakafetaʻi. Ko ʻetau maʻu ha fuʻu ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku hā, ʻoku ʻi ai hano telinga, pea ʻoku te lava pē ʻo fanongo. ʻOu, haleluia. Pea fanongo ʻa Sīsū, pea tala mai naʻa ne tuʻu. Tuʻu ʻa e māʻolunga taha, ʻo fekau mai kia Pātimiusi ke haʻu ki hala. Ko e tuʻu ʻa e māʻolunga taha ki he tangi ʻa e māʻulalo taha. Ko e ʻOtua, ko e māʻolunga taha. ʻOku ne stop he hala. ʻOu, haleluia. ʻOku stop e māʻolunga taha ʻo tali ki he māʻulalo taha. ʻOku ʻikai ke u laveʻi au pe ko e hā e māʻulalo taha ʻoku ke ʻi ai he fonua mo e society mo e fāmili. ʻOku ʻikai ke u laveʻi au pe ko e hā ho position, pe ko e hā e level ʻoku ke ʻi ai. Kae fanongo mai kau tala atu kiate koe, ʻoku kei lava ʻOtua tuʻu. Ko e hā e māʻolunga ʻo e ʻOtua, ka ʻoku stop. Ko e tali ki he motuʻa kui ʻoku tangi he veʻehala. Toe pehē atu e kakai. Kakai tatau pē ko ē naʻa nau fekau ke fakalongolongo. Toe kakai tatau pē naʻa nau toe pehē atu ki he siana, tuʻu ki ʻolunga, tuʻu ki ʻolunga, haʻu, ʻoku ne ui koe. Kakai tatau pē naʻa nau pehē atu kia Pātimiusi, tāpuni ho ngutu, fakalongolongo ʻoua ke kaila, heʻikai ke fanongo ia. Ko e kakai tatau pē, same people, ʻoku nau toe encourage e tangata, tuʻu ki ʻolunga, tuʻu ki ʻolunga, haʻu, haʻu, haʻu. Ko Sīsū eni ʻoku ne fiemaʻu koe. Ko e kakai tatau pē ʻoku nau hanga lolomi koe. Ko e kakai tatau pē ʻoku nau hanga hā, ʻo hiki hake koe ki ʻolunga. Ko e kakai tatau pē ʻoku nau fakalotosiʻi kiate koe. Ko e kakai tatau pē ʻoku nau hā, fakalotolahi atu kiate koe. Tokanga ki he kakai ʻoku nau ʻi he vahaʻa ʻoʻou mo Sīsū. Ko e kakai ko eni, ko e kau muimui eni ʻo Sīsū. ʻA ia ko Sīsū naʻe ʻi ai ʻene kakai naʻe muimui ai. Ko e kau followers of Christ. ʻA ia ko Pātimiusi, ʻi ai mo e kakai ko ē naʻe muimui ʻia Sīsū, pea mo Sīsū. Ko e kakai ko ē he vahaʻa ʻo Pātimiusi mo Sīsū, ko e kau muimui ʻo Sīsū, ko e kau followers of Christ. Ko e kakai eni ko ē naʻa nau ʻuluaki lolomi ʻa Pātimiusi ke fakalongolongo. Ko e kakai tatau pē naʻa nau pehē tuʻu ki ʻolunga, haʻu, haʻu, ʻoku ne ui koe. Ko e palopalema, ko e kau muimui ʻo Kalaisi. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau fie moʻui. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau kaila kia Sīsū, ʻaloʻofa mai, have mercy upon us. Ka ko e maumau ko e hā, ko e kau followers of Christ. Ko e siasi, ko e kau Kalisitiane. He ʻoku ʻi ai e kakai, ko e kakai ko e hā, ko e kau lolomi. ʻOku toe ʻi ai mo e kakai ko e hā, ko e kakai fakalotolahi. Siasi kotoa pē. Siasi kotoa pē. Māmonga, Katolika, Uēsiliana, Siasi Tonga, Penitekosi. ʻOku ʻi ai e faʻahinga kalasi kakai ʻe ua. Kalasi ʻuluaki ko e kalasi ʻoku ui ko e kau lolomi. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e kalasi ko e hā, ko e kakai fakalotolahi. Fanongo mai kau tala atu kiate koe. Ko e hā e siasi ʻoku ke kau ki ai. Kapau te ke ʻilo e kau tama lolomi, mamaʻo mei ai. Mamaʻo mei ai he ko e kau tama ko ia ʻoku nau hanga ʻo fakasisina koe, lolomi koe pea te ke fulutāmakia. Mavahe mei he kakai ko ia. ʻUnu ke ofi ki he hā, ki he kakai fakalotolahi. Kakai ʻoku nau fakaʻaiʻai koe. Kakai ʻoku nau talanoa atu kiate koe. Fanongo ai ʻoku ke moʻui ki he ʻEiki, man, sister, brother, keep it up. Fakafetaʻi, ʻoku ou fiefia. Faʻahinga kakai ʻoku fiemaʻu ke ke ofi ki ai. Kakai ʻoku nau talanoa fakalotolahi. Fetaulaki mai koe, brother, ʻoku ou fanongo ai ʻoku ke moʻui koe ki he ʻEiki, man, ʻalu. ʻOua te ke toe tokanga mai kiate kimautolu. Tokanga mai kimautolu, mau kei fai e vale. Hoko atu koe. Ko e kakai lelei. ʻOku ʻi ai mo e faʻahinga kalasi ia. Ko e kakai lolomi. Fanongo ai ʻoku ke lotu, ē? Siʻi, tuku ena ia. Ko e lotu loi, tuku ena ia. Tuku hā fua e lotu. Ko e hā e fua loho ki lotu ena, haʻu. Haʻu koe, haʻu. Haʻu tau inu, tau kona. Tuku fuko, fuka piko. Tuku e haleluia, ko e hale. Tuku fuko ki kuo sipa ia. Haʻu. Kakai fakatuʻutāmaki, ko e kakai lolomi ia. Mamaʻo he vave taha. Mamaʻo mei he kau tama lolomi, ʻoku ui pē ko e kau lolomi mo e kau fakasisina. Mamaʻo mei he kau fakasisina, naʻa ke hā, naʻa ke mate fulutāmakia, hono sisina koe, hono haveki koe. ʻUnu ʻo ofi ki he kakai fakalotolahi. Kakai ʻoku nau tala mai, kakai ʻoku nau lea mai, kakai ʻoku nau fetuʻutaki mai. ʻOku nau ʻomai ngaahi lea, ʻoku ne hanga hiki hoto loto. Nau tala mai, "Sister, ʻoku ou fanongo ai ʻoku ke ʻalu koe ʻo lotu. ʻOku ou fanongo ai ʻoku ke ʻalu koe ʻo moʻui ki he ʻEiki. Oh, sister, fakafetaʻi. ʻAlu ai pē koe. ʻOua te ke toe tokanga mai kia mautolu. Tuʻu pē kia mautolu, mau toki feifeinga." Man, ko e faʻahinga meʻa ʻoku fiemaʻu. Faʻahinga meʻa, fanongo ai tokoua, fanongo ai tokoua ʻoku ke moʻui koe ki he ʻEiki. Haleluia. ʻAlu atu. Manatua mai kimautolu he lotu. Sio ki he faʻahinga meʻa ʻoku fiemaʻu, fakalotolahi, kakai pehē. ʻIo, kakai ʻoku nau hanga lolomi mo fakasisina koe. Mavahe leva e pāpeta. Toe talaange pē he kakai tatau. Ko e kau tama lolomi, ko e kau tama tatau pē, ko e kau tama tatau pē naʻa pehē, ei, ko eni, tuʻu ki ʻolunga, ʻoku ne ui koe. Pea tuʻu leva ʻa Pātimiusi mei veʻehala. Pea fakamanatu ange ʻe Maʻake, naʻa ne vete hono kiʻi pulupulu, hono kiʻi kofu, ʻo ne tolongi. Ko e kiʻi pulupulu ko ia he ko e fanga kiʻi fakaʻilonga ki he kau kolekole, ki he kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau lava sio, ko e kau kui, ʻoku ʻai leva honau kiʻi pulupulu, ko e ʻuhinga ke ʻilonga, ko hoʻo sio pē ki he kiʻi pulupulu, ʻoku ke ʻosi ʻilo, oh, ko e kau tama kolekole, ko e motuʻa kui ena, ʻilonga. Ko e kimuʻa ko ē ke manga mai ʻa Pātimiusi mei veʻehala ki hala, naʻa ne vete hono kiʻi pulupulu ʻo tolongi. Wow. Ko e fakamatalaʻi ko ē he lea fakaKalisi, ko e lea Kalisi naʻe ʻuluaki hiki he Fuakava Foʻou. Ko e foʻi lea Kalisi ko ē ki he tolongi ko ē pulupulu, ko e tolongi ke mamaʻo, ke ʻoua naʻa ke toe ʻalu ʻo toe toʻo mai. Oh, haleluia. Ko e kimuʻa ko ē ke manga mai mei veʻehala ki hala kia Sīsū, ʻoku ʻi ai ho kiʻi pulupulu ʻoku ʻilo ai koe ʻe he kakai. ʻIloʻi koe ʻe he fāmili, ʻiloʻi koe ʻe he fonua. Ko hoʻo ʻasi mai pē koe ʻoku ou sio atu au, ʻosi ʻilo pē ʻe he fāmili ia, ko koe ena. Ko e kiʻi pulupulu ia ʻoku ʻilo ai koe. Ko hoʻo ʻasi mai pē ki he tau meʻa fakafāmili, ko ʻemau hila atu pē ʻoku ke afe mai. Ē, ko ʻemau pehē atu, oh, ko e kafi ena ʻoku haʻu. He ʻoku ʻilo ʻaki koe e kiʻi pulupulu ko ia. Ko hoʻo hifo mai pē mo ho meʻalele, mau sio atu pē ka ko e pehē, ko e siana kākā ena ʻoku haʻu. ʻIlo ʻe he kakai ho kiʻi pulupulu. Pea ko e ke u tokanga au pe ko e hā e faʻahinga pulupulu ʻoku ʻilo ʻaki koe ʻe he kakai, fonua, fāmili. Ko ʻeku kole kiate koe, vete ʻo tolongi. Ko e kimuʻa ke ke manga mai mei veʻehala ki hala, vete ho pulupulu ʻo tolongi. ʻOua ʻe tuku fakalelei he te ke toe foki mai ki ai. Vete ho pulupulu ʻo tolongi, pea ke tolongi ʻaki he ʻuhinga he lea Kalisi. Tolongi ki he mamaʻo taha, tolongi ke ʻoua naʻa ke toe haʻu ʻo toe tui. Toʻo e kākā ʻo tolongi, pea ke talaange kākā ko hoʻo ʻalu ko eni, heʻikai ke u toe sio au ia koe. Kapau ʻoku ui ʻaki koe ko e kafi, talaange ʻe pulupulu kafi, ko ʻeku tolongi eni koe, ke mamaʻo, ke ʻoua naʻa u toe sio kia koe, pea ʻikai ke u toe foki mai koe, heʻikai ke u toe fakaʻamu, ke u toe ʻasi mai, ki ha meʻa ʻa e siasi mo e fāmili, pea pehē mai e kakai ko e kafi ena. Ko e tēvolo ena ʻoku hifo mai. ʻAi ke ke hopo mai pea pehē e kakai ko e ʻāngelo ena ʻoku hifo mai. Pea manga mai e tama kui ʻa Patimiusi mei veʻehala, ʻo manga mai ki hala. Naʻe ʻikai ke ʻalu ʻa Sīsū ia mei hala ki veʻehala. ʻIkai, naʻe tuʻu ʻi loto hala, stop ʻi loto hala. Pea ne fekau atu ki he tama he veʻehala, ke hopo mai ki hala. Fetaulaki ʻa Patimiusi mo Sīsū ʻi hala. Fakaʻā ʻe Sīsū ʻa e kui ʻo Patimiusi ʻi hala. Pea muimui ai pē ʻa Patimiusi kia Sīsū ʻi hala. Sione 14 veesi 6, ko au pē ko e hala, moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai ke haʻu ha taha ki he Tamai kapau ʻoku fou mai ʻiate au. Pea kapau ko Sīsū, ko ia ʻa e hala, hopo ki hala. Kātaki, haʻu ki hala. Mavahe mai mei veʻehala. Fē veʻehala ʻoku ke tangutu ai, hopo mai ki hala. He ko Sīsū, ko e hala, moʻoni mo e moʻui. Hopo mai ki hala. He ʻoku tuʻu atu ʻa Sīsū ʻi hala. Pea ke mavahe mai mei veʻehala ʻo haʻu ki hala. Fetaulaki mo Sīsū ʻi hala. Fakamoʻui ai ho mahaki fakasino ʻi hala. Fakaʻā ai hoʻo kui ʻi hala. Pea ko hoʻo ʻā pē, ʻalu ai pē mo Sīsū ʻi hala. Wow. Tō atu. Hopo ki hala. Ko e Sāpate ʻaho 24 ʻo ʻOkatopa, 2021. Ko ʻeku challenge kiate koe, ko e fanongo ʻa e leʻo ʻo e Kalofiama. Hopo ki hala. Ko Sīsū ena ʻoku tali mai mei hala. Hopo ki hala. Ko fē veʻehala ʻoku ke tangutu ai? Taʻu ʻeni ʻe fiha hoʻo kolekole penipeni falala he kakai kehe. Taʻu ʻeni ʻe fiha hoʻo nofo kui, nofo fakapoʻuli. Hopo ki hala. Hopo ki hala kia Sīsū. ʻOku ne tuʻu mai ʻi hala ʻo tali koe. Fakamoʻui koe ʻi hala. Pea ke muimui ai pē kia Sīsū ʻi hala. Taki mai e siana kia Sīsū ʻi hala. Pea pehē atu leva ʻa Sīsū kia Patimiusi. Ko e hā ho loto ke u fai kiate koe? Wow. Ko e hā e ʻuhinga e foʻi fehuʻi ʻa Sīsū? Koeʻuhi ko e kau tama kui, kau tama kolekole, kau kui. Naʻe lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku nau kole. Pehē he kau Bible scholar, kau Bible scholar ko e kau mataotao ʻeni ko ē ke fakatotolo Tohi Tapu. ʻOku nau pehē naʻe foʻi meʻa ʻe fā ʻoku faʻa kole he kau kui, he nau penipeni. Ko e ʻuluaki ko e kole sēniti. Ko e meʻa hono ua, ko e nau kole meʻakai. Ko e tolu, ko e nau kole vala. He ko e kakai masiva kai fakaʻofa ē. Ua ʻoku ke kiʻi motuʻi kofu ko mahaehae ko valasi. Pea kapau ko e faʻahitaʻu momoko ʻoku nau faʻa kumi ha sipi kafu. Pe ko ha pulupulu ke nau māfana ai. ʻA ia ʻoku nau ʻuluaki kole ko e paʻanga, ua ko e kole ha meʻakai, ko e tolu ko e kole ha vala, ko e fā ʻoku nau toki kole ke fakaʻā honau mata. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻai ʻo fika fā ʻa e fakaʻā mata, he ko e foʻi fiemaʻu faingataʻa taha ia. Pea koeʻuhi ko e faingataʻa e foʻi fiemaʻu fika fā, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻai ai ke fika fā, ko e foʻi kole faingataʻa taha ia. Ke ʻasi hake ha motuʻa pea ke pehē, kātaki siana, hanga muʻa ʻo fakaʻā hoku mata, ko e foʻi fiemaʻu ia ʻoku taʻemalava, impossible. Pea ʻoku ʻai leva ia ʻo fika fā, tau pehē pē ko e foʻi tuku muli ia. Tau pehē pē ko e takele ia fiemaʻu, ko e fiemaʻu ke ʻā hono mata, ko e fika fā. Ko e fika ʻuluaki, ko e kole sēniti, ko e ʻasi hake pē pea, ʻei siana, ʻikai ke sēniti ena. Ko e meʻa fika ua, ko e kole meʻakai siana, ʻikai ke foʻi mā ena. Pea ko e fika tolu ko e kole vala siana, siʻi ʻoku ʻuha ki motuʻi sote ke lima ʻi muʻa. ʻUluaki ko e silini, ua ko e meʻakai, tolu ko e vala. Pea fā ko e hā, ko e fiemaʻu ke ʻā hono mata. Ko e ʻuhinga e foʻi fehuʻi ʻa Sīsū ki he siana ko Patimiusi ʻi he hala. Ko e hā ho loto ke u fai kiate koe? Tala mai, lea mai ho ngutu, ko e hā ho fiemaʻu? Kapau ko e fiemaʻu silini, ʻalu atu he sēniti. Kapau ko e fiemaʻu meʻakai, ʻalu atu he meʻakai. Kapau ko e fiemaʻu vala, ʻalu atu he vala. Tala mai, ko e hā ho fiemaʻu? Ko ʻene motu atu pē ʻeke ʻa Sīsū, fanongo ki he tali ʻa Patimiusi. Toʻo mai ʻe Patimiusi e foʻi fiemaʻu fika fā. Mālie. Ko e talu ʻene kolekole he veʻehala, mo ʻene kole silini, kole meʻakai, kole vala. Foʻi ʻeke atu ko ē ʻe Sīsū kia siana, ko e hā ho loto ke u fai kiate koe? Hanga ʻe Patimiusi ʻo toʻo mai e fika fā, toʻo mai e tuku muli. Ko hono ʻai ko ē ʻe taha, toʻo mai ʻe Patimiusi ʻa e meʻa ko ē ʻoku ui ko ē ko e meʻa faingataʻa, ko e meʻa ko ē ʻoku impossible. Toʻo mai, pehē atu ʻa Patimiusi, ke ʻā pē hoku mata. Wow. Ko ʻene motu fakataha pē pehē atu ʻa Sīsū, ʻo fakatatau mo hoʻo tui ʻā. ʻOhovale kakai, ʻā hake ʻa Patimiusi. Kita ofi tuʻu ai, kau tatau fakaʻosi atu kiate koe he kosipeli ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke fakakaukau ʻoku impossible. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke fakakaukau ʻoku faingataʻa. Ki he ʻOtua, it's like a piece of cake. Kau toe repeat atu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke fakakaukau ʻoku taʻemalava, ʻoku faingataʻa ia, ʻoku fisipaʻi pē ia ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ʻoku ke fakakaukau ʻoku taʻemalava. Ko e hā ho loto ke u fai kiate koe? Ko u saiʻia au ia Patimiusi. Toʻo mai e meʻa ʻoku faingataʻa. Fanongo mai kau ʻeke atu kiate koe. Ko e hā ho loto ke fai he ʻOtua maʻau? Kātaki, tuku ā e kole silini. Ko e lahi e kakai ko ena meʻa pē ʻoku fai, ko e kole silini, kole meʻakai, kole vala, foʻi tolu pē. Taimi pē ke te hao, ko e kole kotoa pē ʻau ʻe ʻOtua ʻomai haku sēniti, ʻomai muʻa haku meʻakai, ʻomai haku vala. ʻAho kotoa pē ko hoʻo lotu ai pē, ko e kole silini, kole meʻakai, kole vala. Silini, meʻakai, vala. Silini, meʻakai. Masiʻi. Pea ko e taimi ke ui ho hingoa ʻau ia ko Sione silini, Sione meʻakai, Sione vala. ʻAi mo kiʻi tuku atu ʻa silini mo meʻakai mo vala, mo ʻomai ha meʻa ʻoku faingataʻa ke feʻunga mo e fuʻu ʻOtua. Ko e fuʻu ʻOtua ʻoku tau tui ki ai ko e hā? Ko e fuʻu ʻOtua lahi. We serve a big God. What a mighty God we serve. Unlimited God. Tuku ā e kole meʻakai, ko e kole vala, maʻa ha kiʻi motuʻi vala, ʻe ʻOtua ʻoku ʻi ai ha kiʻi koini hena, ʻoku ʻi ai ha kiʻi spare coin. Stop it, man. Tuku ā e kole koini. Kole meʻa ʻoku faingataʻa. Hā e meʻa ʻoku ke faingataʻaʻia ai? Ko e hā hoʻo fiemaʻu? Ko e hā e meʻa ʻoku ke pehē ʻoku impossible? Ko e hā? Pepa nofo fonua? Mahaki fakasino? Fiemaʻu paʻanga, fiemaʻu ngāue? ʻOku ou kole kiate koe, toʻo mai tuku muli, toʻo mai meʻa ko ē ʻoku ke pehē ʻoku faingataʻa. Ko ʻene motu atu pē leva ʻa Patimiusi ke ʻā hoku mata. Masiʻi. Lau sekoni pē. ʻIkai ke toe ha meʻa ko e hilifakinima, ʻikai ke toe ha meʻa ko e lotu, ʻikai ko ha meʻa ko e, nē, kapau ko au mahalo te u toe hilifakinima, ʻi he huafa ʻo Sīsū, ʻi he huafa ʻo Sīsū, ko e lea ki he kui ke mavahe ka, ʻikai, ko ʻene homo mai pē he ngutu ʻo Patimiusi ke ʻā hoku mata, ne motu fakataha pē taimi, ʻo fakatatau according to your faith. Open your eyes. ʻO fakatatau pē mo e tui ʻā, ko ʻene ʻā pē ko e ʻā ia. Fuʻu meʻa ko ē naʻe pehē ko ʻoku faingataʻa, meʻa ʻoku lau sekoni pē ki he ʻOtua. Tuku ange ke u tala atu kiate koe, ko e ʻOtua ʻoku lahi ʻa hoʻo faingataʻaʻia. Tuku ange ke u tala atu kiate koe, ko e ʻOtua ʻoku lahi ʻa hoʻo palopalema. ʻOku lahi ʻa e meʻa ʻoku ke fakakaukau ko ʻoku impossible. We serve a mighty God. What a mighty God we serve. Pea ʻā pē ʻa Patimiusi he taimi pē ko ia. Pea ko ʻene ʻā hake pē ko ia, ko e ʻuluaki mata naʻe sio ki ai ko Sīsū, he ʻoku tuʻu ʻi muʻa ʻia Sīsū. Pea ko e ʻā pē ko ē hono mata, ko e ʻuluaki fofonga pē naʻe sio ki ai ko hai? Ko Sīsū. Pea muimui ai pē ʻia Sīsū he hala ko ia. Hopo ki hala, fetaulaki mo Sīsū ʻi hala, fakaʻā ʻe Sīsū hono mata ʻi hala, pea ʻalu ai pē ʻi hala. Wow! Ko ʻeku challenge kiate koe, ko fē veʻe hala, ko fē matātahi, ko fē veʻe lulu ʻoku ke tangutu ai, ʻoku ou kole kiate koe, hopo ki hala. Fetaulaki mo Sīsū ʻi hala. Fakaʻā ho mata ʻi hala. Pea ke ʻalu ai pē ʻo muimui kia Sīsū ʻi hala. Pea kapau te ke mate, ʻoku ke mate ʻi hala, mate ʻia Sīsū. Ko hoʻo hopo atu ai pē ki he fuʻu hala koula. Ko hēvani ko e hala koula ia. Hopo ki hala, fetaulaki mo Sīsū ʻi hala, fakaʻā ho mata ʻi hala, muimui ai pē ʻia Sīsū ʻi hala, ʻi he moʻui ʻi māmani. Pea ko hoʻo mate pē, ʻoku ke koneki atu ai pē koe ki he fuʻu hala koula. He ko Sīsū ʻa e hala. Amen? Ko ʻetau ʻalu pē ʻi māmani ko Sīsū ʻa e hala. Pea ko hoʻo mate pē, ʻoku ke mate ʻi hala. Mate monūʻia he ʻoku ke mate ʻi fē? Mate ʻia Sīsū he ko Sīsū ʻa e hala. Pea ke koneki atu ai pē koe ki he fuʻu hala koula. Wow! Ko e hala ko ē ʻi māmani ʻoku tau hala valitā. Ko e valitā ʻoku ngaohi ʻaki ia mei he toetoenga lolo ʻuli. ʻO ngaohi ʻaki e hala puleʻanga ko e hala valitā. Ka ko e koula ʻi māmani ʻoku hā? ʻOku mamafa, ʻoku mahuʻinga, ʻoku ʻi ai hoʻo kiʻi foʻi nifo koula, ʻoku ʻi ai hoʻo kiʻi foʻi mama koula, kiʻi foʻi hau koula. Pea ʻoku mālie ko e kakai ko ē ʻoku nifo koula. Ko e kakai mālie he anga ko ē ʻoku fakatonga ai. Ko e kakai ko eni ʻoku nau kata pē nautolu he meʻa kotoa. ʻI ai e meʻa ʻoku taʻeoli, ʻoku kata pē ia pea ʻoku malimali. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻene malimali ʻana mo e kata ko e hā. Ko e ʻuhinga pē ke ke sio mai ko e hā. ʻOku ʻi ai ʻeku foʻi nifo koula. Kata, ka kiʻi foʻi talanoa taʻeoli, kata pē. Ko e ʻai pē ke ke sio he koula. Kiʻi pōsi ai. ʻOku ke ʻilo hēvani, ʻoku hala koula ia. ʻOkú ke sio, ko māmani ʻoku hala valitā, ko hēvani ʻoku hala koula. Wow. ʻOua te ke toe hela koe he mamali hēvani, ke ʻai, ke ʻasi mai ho nifo koula. He ʻoku hā, he ʻoku koula pē mo e fuʻu hala ia. Ko māmani pē ʻoku ke mamali holo ai, mo ke mafulifuli ke mau sio atu ʻoku tautau mai kiʻi foʻi hau koula, pea ke fakaʻaliʻali mai ho nima, ʻoku ʻi ai foʻi mama koula. Ko māmani ʻoku tau show off ʻaki e koula. ʻOku ke ʻilo ʻa hēvani, fakapiko hoʻo toe show off maʻau he ʻoku hā, he ʻoku koula ʻatā e fonua. Hopo ki hala, fetaulaki mo Sīsū ʻi hala, fakaʻā ho mata ʻi hala, muimui ai pē ʻa Sīsū ʻi hala, pea ke mate ʻi hala, pea ke hoko atu ai pē ki he hala koula, ko hēvani ia. ʻĀ hake mata ʻo Pātimisi ʻi hala, ko e ʻuluaki fofonga pē naʻe sio ki ai hili ʻene ʻā hono mata, ko Sīsū. Ko hoʻo mate, ʻoku ke kuikui. Tuku kehe pē kapau te ke mate ʻāʻā, fekau ha taha ʻalu ʻo pō ki ho mata. Ko e mate ʻoku kuikui ho mata. ʻO mono he fuʻu puha ʻo ʻalu ki faʻitoka tanu. Ko e ʻāʻā ko e mata ʻoku ʻuhinga ko e resurrection, ko e toetuʻu. Ko e toetuʻu ʻoku ʻāʻā hake ho mata ʻi ʻitāniti. Ko e mata pē taha te ke sio ki ai. ʻIkai te ke toe sio koe mata ho mali, mo ho fānau, mo e faifekau, mo e pīsope, mo ho friend, mo e hā fua. Ko e ʻāʻā ko ē ho mata ʻi ʻitāniti. Taimi ko ē ʻāʻā ko ē ho mata ʻi he toetuʻu. Ko e fofonga pē taha te ke sio ki ai. Ko e fofonga ʻo Sīsū. ʻOku ke mata ki he mata, face to face, mo e mata ʻo Sīsū. Pea ʻoku ʻeke atu leva kiate koe. ʻOku ke ʻiloʻi e siana ko ena ʻoku ke fesiofaki mo ia? Do you know him? Sai, ko e ʻuhinga eni, ʻoku malangaʻi ai ʻi māmani, ʻa e mahuʻinga ke ke fakatomala, pea ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke faʻa mahino ki he tokolahi, ka ko e feinga ke fakamatalaʻi ke ke hanga mahino. He ko e ʻaho ko ē te ke ʻāʻā hake koe ʻi ʻitāniti, ʻoku ke fehangahangai mata mo Sīsū, ʻe ʻeke atu kiate koe, ʻoku ke ʻilo e siana ko ena ʻoku ke face mo ia? Kapau naʻe ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe ʻa Sīsū ʻi māmani, kapau naʻe ʻikai ke ke fakatomala pea ke taʻetali ʻa Sīsū ʻi māmani ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui, he ʻikai te ke ʻilo ʻe koe e siana he moʻui kahaʻu. Ko e taimi ko ē te ke ʻā hake ho mata ʻi ʻitāniti ʻoku ke sio atu ki ai, pea ʻeke atu, ʻoku ke ʻiloʻi, do you know him? Te ke pehē mai, no, no, no. I don't know him. Pea ko e hā leva e lau ʻa Mātiu vahe 7? ʻAlu meiate au he ʻoku ʻikai hā, he ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au koe. ʻOku ʻangeʻange hoʻo taʻeʻilo au, ʻeku taʻeʻilo koe ʻaʻau. Pea kapau naʻa ke ʻi māmani ʻoku ke fakatomala tali ʻa Sīsū, moʻui ki he ʻEiki. ʻOku ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo Fakamoʻui. Ko e taimi ko ē te ke kuikui ai he mate, pea ke ʻāʻā koe ʻi ʻitāniti, ʻoku ke fehangahangai mo e mata ʻo Sīsū. Pea ʻeke atu, do you know him? Pea ko hoʻo tali ē, yes, I know. He is my Lord and my Savior. Wow. Ke ʻāʻā hake ʻi ʻitāniti, pea pehē atu, ʻoku ke ʻilo e siana? Pea ke talaange, ʻio ʻoku ou ʻilo. Ko hoku ʻEiki mo hoku Fakamoʻui. Ko e ʻuhinga ia ʻoku malangaʻi ai ʻi māmani. Pea ko e siasi ʻo koe, ʻoku ou kau koe ki ai, mau kau ki he siasi Pentecost, pe ko e Assemblies of God. Ko e tefitoʻi tokāteline Pentecost, ko e mau tui ki he fanauʻi foʻou. Ko e tokāteline ʻa e siasi, tokāteline ʻa e Tohi Tapu. Ko hēvani, ko e pau ke ke ʻalu ki ai ʻi he fanauʻi foʻou. ʻOku ʻikai ko e good works. ʻOku ʻikai ko e tithe and offering. ʻOku ʻikai ko e water baptism. ʻOku ʻikai ko e lotu, ko e ʻaukai, ko e ʻikai. Ko hēvani, ko e salvation, ko e fakamoʻui ho laumālie, ʻoku haʻu pē meia Sīsū Kalaisi. Kuo pau ke ke fakatomala pea ke tali ʻa Sīsū. Ko e tokāteline ia ʻa e Assemblies of God. ʻUhinga ʻoku malangaʻi ai ko e tokotaha Pentecost kotoa pē, kuo pau ke ke fakatomala pea ke tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. Te ke ʻalu ki hēvani, ʻi hoʻo fakatomala mo ke tali ʻa Sīsū. He ʻikai te ke ʻalu ki hēvani he Pentecost. He ʻikai te ke ʻalu ki hēvani he fua kavenga. He ʻikai te ke ʻalu ki hēvani he misinale, he vahe hongofulu. He ʻikai te ke ʻalu ki hēvani he fua kavenga. Te ke ʻalu ki hēvani ʻia Sīsū Kalaisi. This is what we believe. And this is what we preach to the people. ʻOku ʻikai ke ke ʻalu ki hēvani koeʻuhi ko e tama Tonga koe. ʻOku ʻikai ke ke ʻalu ki hēvani koeʻuhi ko hoʻo kau ki he fāmili lelei. Ko e ʻalu ki hēvani ko e ʻalu fakafoʻituitui. Ko e ʻalu e kakai kuo ʻosi fakatomala. Tukulolo ʻenau moʻui, repent and surrender their life and open their heart and accept Jesus Christ as their Lord and Savior. He ʻoku mahuʻinga ke malangaʻi ke mahino ki he kakai. ʻOku mau misinale, ko e mau misinale, ʻoku mau ui ko e tuku moʻui. ʻOku mau fakaafe, ʻoku mau ngaahi meʻakai, ʻoku mau vahe hongofulu, mau foaki. Ko e tokāteline ʻa e siasi ʻoku mau kau ki ai. Tokāteline ʻo peisi he folofola. ʻOku mau papitaiso e kakai. Water baptism. Huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Mau tui ke papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tokāteline ʻoku mau uipele. Pea ʻoku malangaʻi ki he kakai ke nau fakatomala pea tali ʻa Sīsū. Ko hono ʻuhinga, he te ke ʻā hake ʻi ʻitāniti, ko e mata ʻo Sīsū. Ko e ʻā ʻa Pātimiusi, ko e fofonga naʻe sio ki ai ko Sīsū. Pea kuo pau ke ke face to face. Pea ʻeke atu. ʻOku ke ʻilo e siana? Ko e meʻa fakamamahi ia, ko hoʻo talaange, sorry. I don't know him. ʻUhinga ia ʻoku fiemaʻu ai ke ke tali ʻa Sīsū. Fakatomala pea ke tali ʻa Sīsū right now. Maybe tomorrow, it's too late. Fakatomala pea ke tali ʻa Sīsū, ʻEiki mo e Fakamoʻui. Hopo mai ki hala. Fetaulaki mo Sīsū ʻi hala. Tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui ki ho laumālie, ko e head knowledge. He ʻoku tau ʻilo fakaʻatamai pē ʻa Sīsū, it's not enough. Ke ʻilo pē hotau ʻatamai ʻa Sīsū, ko e foha ʻo Siosefa mo Mele Nāsale, ʻikai, fiemaʻu ke ke ʻilo ia ʻi loto ʻiate koe. ʻIloʻi fakapapau, kuo fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Haleluia. Hopo mai ki hala. Fetaulaki mo Sīsū ʻi hala. Fakaʻā ho mata ʻi hala. Pea muimui ʻa Sīsū ʻi hala. Pea kapau te ke mate, mate ʻia Sīsū, mate ʻi hala. Pea ke connect atu ai pē ki he hala koula. Pea ke ʻā hake he moʻui kahaʻu ʻo fehangahangai mo Sīsū. Pea pehē atu e ʻāngelo kiate koe, "Do you know him?" Pea ke pehē mai, "Yes, I know. He is my Lord. And he is my Savior." Kuikui e fofonga kotoa pē. Kau fai mo haʻatau lotu. Kapau te ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo e Fakamoʻui, this is your day. Don't delay until tomorrow. Tomorrow may be too late. But this is the day of your salvation. Kapau ke fakaʻuli he meʻalele, kātaki afe ki he veʻehala. Fē pē tapa e kolope ʻoku ke fanongo e leʻo e Kalofiama, naʻe ʻikai ke accident hoʻo afe mai. Ko e pole kiate koe. Tukulolo muʻa ho moʻui. Tali muʻa ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. Hopo mai mei veʻehala haʻu ki hala. He ko Sīsū e hala, moʻoni mo e moʻui. He ʻikai ha taha ʻe ʻalu ki he Tamai, kae fou mai pē ʻiate au. Kuikui e fofonga kotoa pē. Angimui mai ki he lotu ko ē te u fai. Lau pē muʻa e lotu ko ia, ko e lotu ia mei he tefito ho loto. He ʻikai te ke moʻui koe he ʻeku lotu. Ka lau pē lotu ko eni ko hoʻo lotu. Te u taki koe he lotu. Vete ho ngaahi angahala. 1 Sione vahe 1 veesi hono 9. Kapau te tau vete ʻetau ngaahi angahala, ʻoku moʻoni mo angatonu, ke ne fakamolemoleʻi kitautolu. Mo ne fufulu kitautolu mei heʻetau ngaahi taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. 1 Sione vahe 1 veesi hono 7. Pea ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ko e fufuluʻanga ʻetau ngaahi angahala. Loma 10, 9 mo e 10. Kapau ʻe tui ʻe he tangata ʻi hono loto ko Sīsū ʻa e ʻEiki, pea ʻe vete hono ngutu, ʻe fakamoʻui ia. Loma 10:13, ko ia ʻe ui ki he huafa ʻo e ʻEiki ʻe moʻui. Kuikui e fofonga kotoa pē. Lau pē e lotu ko eni, ko e lotu tefito ho loto. Fakahā vahe 3 veesi 20, vakai kuo u tuʻu he matapā tukituki. Kapau ʻe fanongo ha taha ki hoku leʻo, pea ne fakaava, te u hū atu, keinanga fakataha. ʻOku ou tuʻu he matapā tukituki. Ko e tukituki ʻoku kei fai, vave pē hoʻo toʻo ki ai. Monūʻia ʻo ka siʻi ʻo ka hū mai ʻa Kalaisi, nofoʻia he ʻatamai ni, tuku ke ne hū. Tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Hopo ki hala. Fetaulaki mo Sīsū ʻi hala. Fakaʻā ho mata ʻi hala. Muimui ai pē ʻi hala. Mate ʻi hala. Pea hoko atu ai pē ki he hala koula ki hēvani. Muimui kau. Angimui mai ki he lotu ko ē te u fai. ʻEiki Sīsū, fakamālō atu kiate koe ko hoʻo ʻofaʻi au. Fakamālō atu kiate koe ko hoʻo lea mai ʻi hoʻo folofola. ʻOku ou haʻu kiate koe ʻi he loto fakatomala moʻoni. ʻOku ou tukulolo atu ʻeku moʻui. ʻOku ou kole ho taʻataʻa ke ne fufulu, ne fakamaʻa ʻeku moʻui he ʻaho ni. Fakaava hoku loto he tui. ʻOku ou fakaafeʻi koe Sīsū. Hū mai, pea ke hoko ko hoku ʻEiki, pea ke hoko ko hoku Fakamoʻui. Mei he ʻaho ni ʻo aʻu ki he ʻaho te ke toe foki mai ai. Vali taʻataʻa ʻeku moʻui, pani ʻaki au ho Laumālie. ʻEiki Sīsū, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, ko hoʻo fakamolemoleʻi au. ʻOku ou fakamālō atu kiate koe, ko hoʻo ʻofaʻi au. Kuó u moʻui, kuó u hao, kuó u tauʻatāina. ʻĒmeni. Tamai, mau fakamālō kiate koe. Mau fakafetaʻi, ko e toe lea mai ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo folofola. Fakafetaʻi ko e ngaahi laumālie kuo foaki kiate koe he ʻaho ni. Ko eni e ʻaho homau fakamoʻui. ʻI he ʻaho te mau ʻā hake homau mata, ʻo mata ki he mata pē mo e ʻAfiona ʻi ʻitāniti. Pea tuku muʻa ke mau ʻilo koe ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. Tāpuekina ho kakai, tāpuekina mo e ngaahi laumālie kuo foaki ʻenau moʻui kiate koe. Vali taʻataʻa, silaʻi, ko e fānau ʻofeina, ko e ʻofefine, ko e foha, ko e pilinisi, ko e pilinisesi ʻo hēvani. Tāpuekina e kakai, tāpuekina e Tonga kotoa, ʻoku nau afe mai he ʻapi ni. Pea ke lāngilangiʻia pē ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo. Pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. Kapau naʻa ke tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui, meʻa lahi ʻe nima. ʻUluaki, lotu maʻu pē. ʻAho kotoa pē fai haʻo lotu. Ua, lau hoʻo folofola. Lotu, tau talanoa ki he ʻOtua. Vahevahe ki he ʻOtua e faʻahinga. Folofola, fafanga ho laumālie. Tolu, fakafeohi ki he kau Kalisitiane. Feohi mo e kakai ʻoku nau fulufulu tatau, nau tokonia koe. Fā, ʻalu ki he lotu. ʻAlu ki ha siasi ʻoku malangaʻi kakato e kosipeli. ʻAlu ki ha siasi ʻoku fafanga ai ho laumālie. Nima, talanoaʻi ki ha taha, talanoaʻi ki ho fāmili maheni, ʻa e liliu tangata fakaofo ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki hoʻo moʻui. Moʻui lotu, lau folofola, fakafeohi ki he kau Kalisitiane, ʻalu maʻu pē ki he lotu, talanoaʻi ʻa Sīsū, vahevahe ʻa e meʻa ʻoku fai he ʻEiki ki hoʻo moʻui. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē, ʻosi mei he taha tolu pea mei he tolu, kuo māʻulalo ʻetau polokalama he ua efiafi, Sāpate ʻaho 24, ʻofa atu ki he taha kotoa, ʻofa ke mou maʻu ha Sāpate fonu kelesiʻia, ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi, ke malama mai e nāunau ʻa Sihova kiate koe, pea ʻoatu ʻene melino. God bless you all. Tau toe feʻiloaki pongipongi ʻapongipongi ʻi he Labour Weekend mo ʻetau polokalama tā silisili ʻo e Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina ko ʻOkatopa. Ka mou meʻa ā.